samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. ฮับศีลห้าไปเป๋นตี้เรียบร้อย เก็บไว้ดีๆ โลงเน่อ บ่เสียมันหายเน่อ ถ้ามันหายก็บ่เป๋นหยัง ศีลหน้าตุ๊ลุงมาปั๋นแหมเนาะ หายไปข้อสองข้อก็บ่เป๋นหยังแหละนะ ศีลเป๋นอาภรณ์ตี้งามแต๊ ศรัทธาเฮา ประเทศไทยถ้ามีศีลห้าครบเหมือนกันหมด เปิ้นว่าบ่ต้องมีตำรวจทหารก็ได้ คนเฮาจะอยู่ต๋ามฮักษาศีล บ่มีไผเดือดร้อนไผนะ ฉะนั้นก็ฮับศีลห้าไปแล้ว ต๋อนนี้ไปตุ๊ลุงจะสวดนะ พญานกยูงทองก่อนเน่อ โมรปริตรนะ สวดแล้วเฮาก็จะได้โยงขันโหลง นะ หรือว่าโยงขันโลมนะ แล้วก็ต๋อนนั้นก็จะได้แผ่เมตตานี่เนาะ จะได้แผ่เมตตากับศรัทธาญาติโยมตังหลายตวยเนาะ อ้าว ต่อไปตุ๊ลุงจะว่าคนเดียว วาจาก็มันจะลุงนี่เนาะ อุเต อะเป นี่นะ ถ้าว่าแตนก็ว่า ถ้าว่าบ่แตนก็บ่เป๋นหยังเน่อโลงเน่อ Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti moraparittaṃ. เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย แผ่เมตตาก็เดี๋ยวก่อน อันนี้เป๋นก๋านสวด อันนี้เน่อ ศรัทธาเน่อ เปิ้นเรียกว่าสวดโมรปริตร คือว่าสวดพญานกยูงทอง พญานกยูงทองนี่ ปุตโธ ทำหื้อแคล้วคลาดปลอดภัยเน่อ จะไปหา หรือจะไปแอ่วล่าในป่าในดง ก็เปิ้นสวดเนี่ย โมรปริตรเนี่ยนะ พญานกยูงทอง แคล้วคลาดปลอดภัย จุนเจ็ด เจ็ดพรานอะเนาะ เจ็ดพราน พรานป่านี่ เจ็ดโจ้โคตรก่อนนะ คนแรกก็บ่ได้ จุนต๋ายไป คนตี้สองก็บ่ได้ จุนต๋ายไป โอ้ ก็นกตั๋วนั้นก็เฒ่าขนาดก็ เจ็ดคนเนี่ย กะว่าอายุ 60 ปี๋อะดู โอ้ ตะหือแล้วน่ะ นกพญานกยูงทองนี่ก็แก่นะ แก่ จุนคนตี้เจ็ดเนี่ยดู คนตี้เจ็ดเนี่ย เปิ้นเอานกแม่ไปล่อดู เสร็จอะเนาะ อันนี้ก็ต๋ามตี้แม่น้อยกาดนัดเปิ้นเล่าหื้อฟัง ประวัติมันมีมาแล้วเนาะ มีประวัติตวย ต่อไปศรัทธา เปื้อบ่หื้อเป๋นก๋านเสียเวลา รายก๋านตังหน้ายังรออยู่ ตุ๊ลุงก็กะว่ามีแผวนิทานปู้นนะ มีแผวธรรมนะบัดนี้ปู้นน่ะ นะ อ้าว ไหว้กุลโลมก่อนเน่อโลงเน่อ ไหว้กุลโลม สาธุ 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 ข้าแต่พระติไตรรัตนะผ่านแผ้ว ผู้ข้าก็ขอยกมือ 10 นิ้วขึ้นตั้งหว่างคิ้วก่ายเกล้าเก ศา ขอไหว้สาอาราธนา ไหว้ยังคุณพระปิตา 21 คุณพระมารดามี 12 คุณพระแม่โพสพมี 39 คุณพระพุทธเจ้ามี 56 คุณพระธรรมเจ้ามี 38 คุณพระสงฆ์เจ้ามี 14 คุณพระอาจารย์มี 10 คุณกรรม ฐานมี 8 คุณไฟ 6 คุณลม 7 คุณนางแม่นางธรณี 21 คุณพระน้ำคงคามี 12 คุณอักขระ 33 คุณศีล 5 มี 11 คุณศีล 8 มี 12 คุณศีล 10 มี 21 คุณจตุปาริสุทธิ ศีลน่ะมีอยู่ 27 คุณอรหันตาคือมรรค 4 ผล 4 นิพพาน 1 รวมเป็น 9 คุณอัสสาสะปัสสาสะนิวาสาวาอาสา คุณพระวิหาร 84,000 หลัง คุณพระมหาธาตุเจ ติยะเจ้า 84,000 ดวง ผู้ข้าก็ขออาราธนาคุณเจ้าทั้งหลายเหล่านี้จงได้มาเป็นสร้อยประดับสำหรับกายอันประเสริฐ เมื่อข้าพเจ้าทั้งหลายได้ ดับจิตนะเสี้ยงชีวิตในสังขาร ปีใดเดือนใดวันใดยามใดคืนใดดั่งอั้นก็ดี ก็ขออาราธนายังพระคุณเจ้าทั้งหลายจงมาเปิดประตูพระนิพพานคือเวียงแก้ว แก่ผู้ข้า ทั้งหลายแด่เต๊อะ นิพพานะปัจจะโย โหนตุ โน นิจจัง นิพพานัง ปะระมัง สุขัง เอาแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ไหว้กุลโลมกันไปเป๋นตี้เรียบร้อยเนาะ ต่อนี้ไปก็จะมีการแผ่เมตตาเนอะ ศรัทธาเนอะ การแผ่เมตตาก็เป็นการแผ่ไปหื้อตัวเองพ่อง แผ่ไปหื้อสรรพสัตว์ทั้งหลายนะ ตี้เฮาได้เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันก็ดีเนาะ เป็นเจ้ากรรมนายเวรกันก็ดี หรือว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันก็ดีนะ ว่าพร้อมกันเน่อ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แผ่เมตตาหื้อตนเอง แล้วก็แผ่เมตตาไปหื้อตังสรรพสัตว์ทั้งหลายน้อยใหญ่นะ อ้าว ว่าพร้อมกันไปเลย อะหัง สุขิโต โหมิ นี่ว่าเป็นไทยนะโลงเนอะ ว่าเป็นกำไทย อะหัง สุขิโต โหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิททุกโข โหมิ ปราศจากความทุกข์ อะเวโร โหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชโฌ โหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตราย และความเบียดเบียนทั้งปวง อะนีโฆ โหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขี อัตตานัง ปะริหะรามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัย ทั้งสิ้นเถิด แผ่เมตตาให้กับตัวเองแล้ว ต่อไปก็จะได้แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายเนาะ สำรวมจิตนะ ไว้ตี้กลางหน้าผากนี่ว่าเปิ้นว่านะ แล้วก็ขณะที่เฮากล่าวคำแผ่เมตตานี่นึก ถึงแสง มีแสงสีขาวพุ่งขยายกว้างออกไปบ่มีจำกัดนี่หรอก อ้าว ว่าแผ่เมตตาด้วยกัน สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อะเวรา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อะนีฆา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขี อัตตานัง ปะริหะรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัย ทั้งสิ้นเถิด แผ่เมตตาก็จบลงไป ศรัทธา นี่กิจกรรมของวันเสาร์นะโลงเนอะ วันเสาร์ก็จะเป๋นอย่างอี้นะ มีกิจกรรมไหว้พระฮับศีลอย่างอี้กะเนาะ 7 วันไหนเฮาก็มาทำกิจกรรมอีกกำหนึ่ง คนจะมานักมาหลายเนาะ กันว่าไปตี้คนแออัดนี่ก็จะไปลืมเนอะ ใส่แมสเด้ ป้องกันตัวเองเนาะ ป้องกันคนอื่นด้วย ไปกาดไปลีก็ฟ้าวไปฟ้าวปิ๊กอี้กะเนาะ อ้าว ตอนนี้ไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็หยิบเอาธรรมมานี่ผูกหนึ่ง เป๋นธรรมกำไม่บ่ ศรัทธา พระธรรมเทศนาพื้นเมืองเหนือเรื่อง ธรรมกำ ธรรมกำนี่นะ เปิ้นก็บอกมีในกำเนี่ยโม ได้รับความอนุเคราะห์เนอะ ตั้งเมื่อปี๋ 60 แล้วเนาะ อาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นมอบหมายมาจ้าดหลายเหมือนกันนะ ก็ลำเลียงมาเทศน์ อันนี้ก็บ่ยาวสักเต้าใด ก็อย่างตี้ว่าเนาะ ก็ขอยกผลบุญกุศลนี่ไปหาผู้ตี้ล่วงลับดับขันธ์ไป ตี้กล่าวนามมาตะกี้ แล้วก็ศรัทธาญาติโยมตังหลายตี้จะตานน้ำตานธรรมก็ระลึกนึกใจ๋เอานะ สร้างจินตนาการ บ่าเดี่ยวนี้เฮากำลังจะฟังธรรม อุทิศบุญกุศลไปหาป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย ป้อโหลงแม่โหลง ปู่ย่าตาทวดตังหลายก็ดีเนาะ ตี้เปิ้นล่วงลับดับขันธ์ไป ก็ผาถนาตั้งความปรารถนาไว้ในใจ๋เอาเนอะ ขอบุญกุศลอันนี้ไปจุจอดรอดเถิงเติงตันยังจิตวิญญาณเขาเจ้าตังหลาย แม่นว่าไปทะลงตุ๊กข์อยู่ในอบายอยู่ตี้ไหนก็ต๋าม ขอบุญกุศลอันนี้จุ่งไปยกย้ายค้ายจากตี้ยาก พรากออกเสียจากตี้ตุ๊กข์ ไปเสวยความสุขในสัมปรายภพ แล้วก็ได้บุญกุศลก็ขอมาปกป้องคุ้มครองหมู่เฮาตังหลายตวยเนอะ เอาละ ได้เวลาละ อ้าว ต่อไปก็ป้อจ๋านมาอาราธนากั๋นลอ ป้อจ๋านหนานอ้ายแพะโป่งอะ นิพพานัง เยนะ กะลัง ธัมมัง เยนะ กะสะยัง ปัณฑิโต ตัง โน มะกัง อุตติสสิตุง ธัมมานุธัมมัง ปัจจัง อาราธนัง กะโรมะ ปู่จ๋านก็ดีปิ๋น ตุ๊เจ้าก็ดีปิ๋นแด่ เจ้าก็ปิ๋นอัน ปสจ ก็ฟังกั๋นไปเน้อ ใค่คิดกั๋นไปเน้อโลงเน้อ ไปกึ๊ดหนัก นะ อ้าว จะว่าธรรมก็เน้อ ฟังไปหลับไปเน้อโลงเน้อ ฟังไปหลับไป นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อนิจจา วะตะ สังขาราติ สาธะโว ฟังดูรา โสตุชนะ สัปปุริสะตังหลาย ตึงญิงจาย ถารามแล้วแถ่วเฒ่า ตังเจ้าภาพเก้า ลูกหลานต้านเต้าตี้เป๋นเจ้าของงาน พร้อมหมู่วงศ์วานศรัทธาปี้น้องเจ้าบ้านมากั๋นนักหนา ปะปานมาฮ่วมทำบุญกิ๋นตานในงาน หน้าต๋าเบิกบาน จิตใจ๋ผ่องใสผ่องแผ้ว กิ๋นข้าวอิ่มแล้วก็มาร่วมทำบุญ เตรียมใบบาทแบงก์ เตรียมแท่งอุดหนุนสงเคราะห์ทำบุญกับเจ้าภาพเก้า เพราะว่าลูกเต้าได้อาพาธพรากดับจิตจากกายา ต๋ายไปสุดแสนอาลัยห่วงห้อย น้ำต๋าหยดหยาดย้อยคืนวัน เกยได้จ๋ำนรรจ์อู้ฟู่ เกยได้อยู่กับกั๋นมา นับตั้งแต่นี้ไป ได้แต่นอนหลับฝัน บ่ได้หันหน้ากั๋นแถมซ้ำเล่า ก็บ่ปิ๊กปอกเต้าคืนมา แสนโศกาโศกเศร้า หากร้อยเต้าปันปูน ย้อนว่าหมดบุญเสี้ยงเขต ปูนดีสังเวชเวทนา พระ องค์พระพุทธาเตศน์ไว้กล่าวสอนไว้ว่า อนิจจา วะตะ สังขารา อันว่าสังขารนี้นา มันบ่มั่นบ่เตี้ยง ฮู้บิดเบี่ยงไปมา ตายไก่กาม้วยมิ่ง มีทรัพย์สินเงินคำ ก็เอาน้อมนำเอาไปตวยบ่ได้ ตายละไว้เปล่าเปล่าสูญ นอกจากทำบุญอุทิศไปหื้อ จกจ่ายซื้อของกินครัวตานมา ป้อบอกป้ออา จารย์ไปนิมนต์ตุ๊เจ้าเอาธรรมมาเล่ามาเตศน์ เอาบรรดาสงฆ์องค์เจ้ามาสวดอภิธรรมนะ ตามประเพณีมีอยู่ประจำเป็นพิธีกรรมศาสนาพระพุทธเจ้าบ่หื้อหาย หื้อปากั๋นหายโศกเศร้าโศ กี ตามตี้หันมามูลศรัทธา เอาป้อแม่เกิดมาแล้วก็บ่พ้นแก่เจ็บตาย บ่พ้นกฎหมายพญามัจจุราช มันมาอาฆาตราวี ตายเป็นผีแน่แน่ บ่ว่าหนุ่มแก่สาวจี๋ เป็นเศรษฐีร้อยล้านปันล้าน ลือสะท้านตึงเมือง ชีวิตรุ่งเรืองก้าวหน้า คนต่ำช้าตุ๊กผาน คนหมั่นเวียกหมั่นการ คนขี้คร้าน คนอยู่บ้านอยู่วัด ผู้เคร่งครัดศีลธรรม มีคนผิวดำผิวขาว คนง่าวคนใบ้ มียศศักดิ์ใหญ่สูง มียศใหญ่ศักดิ์สูง ตลอดถึงฝูงบัณฑิตนักปราชญ์ คนฉลาดแตกฉานในสงฆ์ คนในสงสารโลกหล้า เตี้ยงตายคว่ำหน้าได้มรณา สัพเพ สัตตา อันว่าสัตว์นานาน้อยใหญ่ จุ่งคิดฮู้ไว้สัจจัง ชาติกำเนิดเกิดมาชาตินี้ บ่อาจหลบลี้ความแก่เฒ่าชราพยาธิโรคา เจ็บมาเป็นเมื่อยไข้ มรณะนั้นไซร้ เตี้ยงจักได้ตาย บ่ว่าเจ้านาย บ่ว่าชายหญิงเจ้าว่าถ้วนหน้า บ่พ้นจากผ้าทอดบังสุกุล พระสงฆ์ตนบุญมาปลงธรรมสังเวช เป็นภาษาวิเศษ ว่าพิจารณาว่า อนิจจา วะตะ สังขารา อุปปาทะวะยะธัมมิโน อุปปัชชิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข ดังนี้ ป้อเจ้าป้อนายแม่ หนุ่มเฒ่าแก่ชรากันนะ ปอได้พบได้หันทุกวันบ่ขาด สล่าแป๋งปราสาทปอบ่ตัน ตายกันตึงวันตึงวัน เผาตึงวัน เงิน ร้อยเงินปันปอบ่ค้าง เจ็บจับลางเตื้อลางบ่ ใจผ่อนเงินดาวน์ คนสมัยนี้ชอบดังโศกเศร้า แถมบอกไฟตึงจ๊างฮ้อง บอกไฟจ๊างฮ้องกึกก้องดนตรี ปี่พาทย์เสียงดังดัง จ้างมาหลายสตางค์ เสี้ยงเงินบ่น้อยเลย บ่โศกเศร้าสร้อยโศกี ปีติยินดีใคร่หัวเหิดสู เปิดเสียงเข้าตู้ออกหัวลำโพงเสียง คนตายใกล้โยงโยงบ่ฮู้บ่ชี้คนนา คนแต่เก่าก่อนกี้โบราณเปิ้นได้ขาน กล่าวไว้ว่า ปีติมีไหนโศกทุกข์มีหาละ ที่กล่าวมานี้นั้นกล่าวว่าตามกำมี บ่ได้ควักจี้ติเตียนเล่านา ศรัทธาเจ้าข้าจงพิจารณา ต่างมี ปัญญาเหมือนกันจู้ผู้ กึ๊ดนะขวาดรู้ไผมันนา คนปัจจุบันเปิ้นพัฒนาก้าวหน้า โอยโน ป้ออุ๊ยแม่ป้ามีแผวรำวง ฟังผ่อแล้วแต่ ได้แต่ปลดปลง อัปมงคลสังเวชเน้อเจ้า ตึงแก่หนุ่มเฒ่าบ่จ้างปากสักกำ โลกครอบงำมาเป็นธรรมดาเสียจ้อย เหมือนบ่โศกเศร้าสร้อยอาลัยคนที่ตายไปพรากนา นั้นแหละนา ที่แท้นั้นนาเปิ้นหื้อนึกถึงความชราเฒ่าแก่ ความตายนี้แน่นาแม่นนา ตายแท้แน่ดีหลี บ่หลีกลี้ไปได้ วันเกิดเล่านั้นฮู้แท้ดีหลี วันตายเป็นผีนั้นบ่ฮู้ได้นั่นแหละนา อนิจจา วะตะ สังขารา สังขารนี้นาบ่เตี้ยงบ่มั่นเตี้ยง รู้คว่ำเหงี่ยงไปมา ทุกขังนา เป็นทุกข์ย่อมนามุ่นนามุกด้วยกิเลสตัณหา ความอยากนานาร้อยแปดพันเก้า อนัตตานั้นละว่างเปล่าดอมดาย ล้วนแต่สมมุติ ทรัพย์สินทั้งหลายมนุษย์ญิงจายยึดถือไว้บ่ได้ การสร้างบุญไว้เมื่อยังอยู่เป็นคน ฉายา อิวะ เหมือนเงาติดตน ติดตามมาบันดลชาตินี้แล้วก็ชาติหน้า ฮักษาศีลแปดห้า เมตตาภาวนา กุศลนำปาเจยบานค่ำเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสบอกเล่าเป็นบาลีว่า ปุญญัง สุขัง ชีวิตะสังขะยัมหิ บุญนั้นย่อมหื้อความสุขตราบสิ้นชีวิต จงได้คิดรีบสร้าง อย่าได้อ้างว่าบ่มีเวลา อย่าได้เข้าใจว่ารูปกายของเฮานี้ยังหนุ่ม ยังบ่แก่บ่เฒ่า อันว่า พยาธิเข้าเบียนมาเบียดเบียน คุยกำอ้างมีสัปปะ วันศีลวันพระก็ว่าข้าไปบ่ได้ เป็นเมื่อยไข้เจ็บหลังเจ็บแอว ย่างไปบ่แผวแข้งขากระด้าง เอาว่าเป็นข้อ อ้าง เลยบ่ได้ไปส่งเข้าวัดเข้าวา บ่ได้จำศีลภาวนาใส่บาตร ย้อนว่าความประมาทลืมตัว ลุ่มหลงมัวเมากับคน มัจจุราชเข้าใกล้ลวดบ่ได้ทำบุญ นะ หายสาบสูญกับกำกล่าวอ้าง เลยบ่ได้สร้างบุญกุศลเป็นตี้เปิ้งตนไปภายหน้า คนนาใต้ปื๊นฟ้าหากตึงมี ตี้ไขวาทีมานี่แลนา โดย สุดนะ ศรัทธาเจ้าข้าอันนั่งอยู่ถ้าฟังธรรม ประกอบกรรมผ่องแผ้ว เหมือนได้แก้วสดใส พระรัตนตรัยล้ำเลิศ บุญเตียมก้ำจูศรัทธา อายุตีฆาเตี้ยงมั่นก็มี ด้วยประการดังกล่าวมานี้แลนา นิฏฐิตัง กิริยา สังวรรณนาวิเศษ จ๋าห้องเหตุธรรมก้อม ก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้วเต้านี้ก่อนแล สาธุ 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 ธรรมก้อมนะลุงเนอะ แปลว่ากิ้นบ้อมเนอะ มันก้อม แล้วก็เต็ดเอาไปเป็นบางส่วน ก็เอามาฉลองศรัทธา ศรัทธาญาติโยมเนาะ มรดกธรรม เต็ดไปจะนั่นเนาะ ศรัทธาเนาะ นำธรรมคำสอนขององค์บวรสัมมาสัมพุทธเจ้า มีมากมีหลาย เปิ้นว่า 84,000 พระธรรมขันธ์น่ะเนาะ โอ้ ธรรมะของพระพุทธเจ้านี่นักเนาะ อันนั้นศรัทธาญาติโยมเนาะ ฟังน้ำฟังธรรมไปแล้ว มีแถมบทหนึ่งเนอะ ศรัทธา ยุคนี้สมัยนี้นะ มีแถมบทนี่เปิ้นว่าจะใด กำเดียวก่อนเนอะ เฮาก็ทำบุญกินตานกันไป อันนี้ก็ เป็นคำว่า ถ้าว่าเป็นอาตมานุสตินะ ไม่ใช่มรณานุสตินะ อาตมานุสติเนาะ เป็นคำ เดี๋ยวเป็นของไผเดี๋ยวถ้าฟังเนอะ แต่เป็นคำกลอนนะลุงเนอะ เป็นคำกลอนนะ เป็นคำกลอนเปิ้นว่าจะใด ก็ลองฟังผ่อเนอะ อาตมาบวชพระละทางโลก ร่วมบุญโบกปฏิบัติธรรมนำวิถี ใช้ชีวิตพระอยู่พอเพียงเลี้ยงชีวี ญาติโยมมีบุญคุณค้ำจุนมาเนี่ย แต่บัดนี้โยมหมดสุขทุกข์มหันต์ ต่างพากันเหลียวแลชะแง้หา โรคระบาดขาดหนอรอเมตตา มาเยียวยาพอหยัดยืนฝืนชีวี อาตมาเห็นหลายชีวีขาดที่พึ่ง อาตมาจึงเปลื้องจีวรในตอนนี้ แล้วหันมาสวมใส่ชุด ITV เอ้า บ่ใจ้ มาจาก ITV ไม่ใช่นะ แล้วหันมา สวมใส่ชุด PPE เข้าพื้นที่มีผู้ป่วยช่วยเยียวยา โอ้ ตุ๊เจ้าก็เข้าหานะศรัทธา เป็นพระไทยไม่ทิ้งโยมโทมนัส ออกปฏิบัติภารกิจจิตอาสา ช่วยญาติโยม ด้วยหยาดเหงื่อเพื่อประชา ถึงเวลาสามัคคีพี่น้องไทย โยมช่วยพระ พระช่วยโยม ประโคมก้อง ไทยทั้งผองร่วมด้วยช่วยกันไว้ คนละเล็กคนละน้อยทยอยไป ช่วย ไทยช่วยไทยพ้นวิกฤตโควิดเอย นี่ เข้าท่านะศรัทธาญาติโยมเนาะ โอ้ ขอบคุณป้อครูชัย ทองขันเนอะ อันนี้ก็เป็นป้อครูของตุ๊ลุงแถมท่านหนึ่ง เปิ้นเป็นปูชนียบุคคลเนอะ บ้านหนองผ้าขาวนะ เป็นที่ปรึกษาของท่านเจ้าอาวาสโดย เวลามีงานขาวดำ งานศพงานซาก งานกินแขกแต่งงาน ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์ชัย ทองขันนี่ เปิ้นมีวาทศิลป์อู้ดีนะ เปิ้นจ้างอู้จ้างจ๋า น้อมนำศรัทธานะ ตุ๊ลุงก็เคยไปงานขาวดำกัน โอ้ เปิ้นเป็นพิธีกร ก็ขอบคุณอาจารย์ชัย ทองขันด้วยเนอะ นะ เปิ้นส่งมาเนาะ ข้ามน้ำปิงมา ก็หันหลังคากันอยู่เนาะ ตุ๊ลุงอยู่นี่ โอ้โห มันหันหมดเนาะ เป็นคำพังเพยว่าเนอะ เป็นคำกลอนเนาะ ศรัทธาก็จะไปลืมเนอะ ไปตี้ไหนตางใดเนาะ โอ้ เดี๋ยวนี้มันใกล้โตเข้ามา ก็ขอระมัดระวัง โดยความเป็นห่วงจากตุ๊ลุงยองเนอะ ได้ฟังกันไปแล้วก็ได้แผ่เมตตากันไป มีความเป็นห่วงเนี่ย อย่างพระก็ห่วงโยม โยมก็ห่วงพระ อย่างอาจารย์เปิ้นเขียนมา เอ้า ประกาศแถมหน่อยหนึ่ง ศรัทธาญาติโยม เนื่องจากว่าวันพูกนี้เป็นวันพระวันศีลนะ ตามปกติก็จะได้ฟังมรดกธรรมจากอาจารย์ท่านพระครูวรธรรมนาถ เจ้าอาวาสวัดหนองเหงเนี่ย เปิ้นจะมาเตสน์น้ำเตสน์ธรรม แฟนคลับเปิ้นก็นัก ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แต่เนื่องจากว่าวันพูกนี้มันสุบจับวันศีลแล้วเป็นวันติ๊ดพอดี เปิ้นบ่สามารถจะมาจัดรายการได้ เพราะว่ามันจับวันศีล เปิ้นถึงว่าไว้ก่อนแล้วเนาะ ญาติโยมเปิ้นตางหนองเหงเปิ้นมาเจ๊า แล้วเปิ้นก็นำพระเณรสวดมนต์โดย ศรัทธา โอ้ วัดเปิ้นเณรนัก พระเณรหลายเนอะ ตุ๊ลุงก็เกยไปหลายเตื้อ ก็อาจารย์พระครูวรธรรมนาถนี่ เปิ้นก็เป๋นอาจารย์ตุ๊ลุงแถมตนนึ่งนะ ตี้เคารพนับถือ เปิ้นมีหยังก็โทรมาบอกมากล่าว ฉะนั้นวันพูกนี้ตุ๊ลุงก็จ๋ำเป๋นตี้จะต้องได้แตนไป โดยเมตตาบารมีตามอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นเขียนไลน์มา ตุ๊ลุงเป๋นลูกกุงพญาอินทร์เนาะ ก็แตนเปิ้นนำกำไว้นะ เป๋นมวยแตนเนาะ วันพูกเจ๊านะ ปะกั๋นนำอยู่เนอะ ศรัทธาเนอะ เพราะว่าตุ๊ลุงนี่มีภาระหน้าตี้ ยำใจเจ้าอาวาสนี่ เวลาเปิ้นมากิ๋นมาตับ เปิ้นก็ไปตี้หลวงพ่อปู้นนะ หลวงพ่อเปิ้นก็เปิดไฟเขียวตลอด ก็หื้อตุ๊ลุงเนี่ยเป๋นตั๋วแทนจัดรายก๋านไปอีกอะเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็สรุปแล้วว่าวันพูกนี้ก็มาปะกั๋นแถมเจ๊านึ่งนะ แล้วก็เป๋น ไม่ใจ้รายก๋านตุ๊ลุงเนาะ สำเตื้อก็ไม่ได้ฟังเพลงนะ อาจารย์วิสุวัฒน์เปิ้นก็จะเปิดอันอื่นไป ถ้าเป๋นรายก๋านตุ๊ลุงนี่เปิ้นขางเพลงเขาเจ้า แต่ว่าตางสายโซนใต้นี่จะได้ฟังตี 2 เนอะ จะเปิดเพลงลูกกรุง เพลงไทยสากลลูกกรุงไอ้กำเนาะ เนี่ย ผสมผสานกั๋นไป ตุ๊ลุงก็ว่าจะเล่านิทานธรรมแตนนี่ก็เอาไว้วันพูกเนอะ ศรัทธาเนาะ ถ้าว่ามันแตนจะใดก็ดี เอาอันนี้มาว่าให้หน่อยนึ่งก่อนเนาะ ศรัทธา โอ้ สุมาเนอะ โอ้ ตกใส่มิกอะ ทำตกใส่มิก มิกนี่ก็โต้งแฮงก็ไม่ได้นะ มันได้ออกข้างเดียวนะเหมาะ ได้ยินหูผากเดียวเนาะ เรื่องของวันต่างๆ เนอะ ศรัทธาญาติโยม เวลาเฮาจะมีกิ๋นมีตาน คือกิ๋นแขกแต่งงานก็ดี หรือว่าเฮาจะมีก๋านปก หอยอเฮือนก็ดี ก็จะไปถามมื้อจันทร์วันดีอะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ มื้อจันทร์วันดีนี่ก็ไปถามตี้ป้อจานปู้นเนอะ ป้อจาน อีหล้าเขาจะแต่งงาน หาวันดี กำเดียวก่อนเนอะ เอาปักกะตืนก่อน เก๋ง 5 9 เสียติ๊ดกับจันทร์เนอะ แล้วเดือนต่อไปเหรอ ยี่ 6 10 เสียวันก๋านวันเดียว เนี่ย เดือน 3 เดือน 7 เดือน 11 เสียวันเสาร์วันพฤหัส เดือน 4 เดือน 8 เดือน 12 เสียวันศุกร์วันพุธ แน่ ป้อจานเปิ้นได้นะเนาะ อันนั้นก็วันเดือนเสียเปิ้นมีเนอะ ศรัทธาเนาะ วันโหเลงหมอน วันจุ๋มวันฟู แน่ วันนอน วันนอนหมอนก้าน เปิ้นก็พักผ่อนแน่เนาะ ว่าเนี่ย ตึงปูดโต้ ไอ้นายหมอนก้านในวัน หมอนจนลืมหมับหมาบ ตุ๊ลุงอย่างต๋าเจอ หลวงพ่อตัก ฉันข้าวตอนแล้วไปพักผ่อนหน่อยเนอะ หลับอะ ว่านะ ไอ้นายหมอนก้านในวัน วันตี้เฮาลืมต๋าดูโลกก็คือวันเกิดเนอะ วันเกิดนะ โอ้ วันนี้ถ้าว่าเป๋นวันเกิดใผ ตุ๊ลุงก็ขออำนวยอวยใจ๋เนอะ ขอหื้ออยู่ดีมีสุขเนอะ Happy Birthday ถ้าว่าใผเกิดวันนี้นะ ขอหื้อมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็มีความสุขกายสบายใจ๋ ตลอดปี๋และตลอดไปเนาะ แล้วก็วันตี้ประเสริฐก็วันเนี่ย วันดีวันเม็งก็สดใส วันไตก็หมดปลอดเป๋นยอดมหาทานัง ถ้าว่าวันใดตี้เป๋นวันมีศักดิ์มีศรี ก็คือวันรับปริญญา นี่ วันรับปริญญา บ่าเดี่ยวนี้นะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ครูบาอาจ๋ารย์พระสงฆ์องค์เจ้าตี้เปิ้นเป๋นเจ้าอาวาสก็ดี รองก็ดี เปิ้นจบปริญญาหมดเนอะ เปิ้นไปเฮียนศึกษาเฮียนปู้นน่ะ มจร แปลว่าม่วนเจ้นล้ำ จบมาหมดอะ ตุ๊ลุงก็จบมา แต่มันไม่ได้บวชหรอก ปริญญาเนี่ยนะ โห ตุ๊ลุงจบปริญญา เอ๊ะ ก็แม่นนะก๊า ตุ๊ลุงจะเลี้ยงควายอะ ปริญญาบนหลังควาย มันใจ๋เนาะ แม่แก้วว่าคือ แม่แก้วนี่เปิ้นอยู่ เรามาคงหมดอะ เหมือนกั๋นเนอะตุ๊ลุง อีแม่ก็ได้เลี้ยงควาย มันม่วนเลี้ยงควายเมื่อก่อนนะเนาะลุงเนาะ วันตี้มีคู่ชีวาคือวันแต่งงาน นี่ วันตี้เถิงครูบาอาจ๋ารย์คือเป๋นวันครู เป๋นวันครูนี่ โอ้ย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เฮามีครูเหมือนกั๋นหมดเนอะ อย่างน้อยก็ครูป้อครูแม่แล้วเนาะ นี่ แต่ละปี๋ แต่ละวัน แต่ละเดือนเนี่ย เฮาก็ปู๋จาขันครูกั๋น ครูเก๊า ครูป๋าย ครูต๋าย ครูยัง ครูตี้เปิ้นประสิทธิ์ประสาทวิชาความฮู้เฮาเนี่ย ไปลืมนะ ครู มันมีครูหมดอะ ครูมวยก็มี ครูลิเกก็มี ขันครูปะนะ ขันครูเครื่องแห่ก๊า มีหมดโด ดอยหล่อศิลป์นี่นะ แล้วเปิ้นกินปู้แดงกั๋นเนอะ เอ๊ะ อย่างอั้นเมื่อก่อนนี่เหล้าขาว สำเตื้อก็เหล้าเถื่อนก็ได้นะ ส.ร.ถ. อะ เดี๋ยวนี้กินปู้แดงกันนี่ ขันครูซอกา ขันครูอันนั้นอันนี้ ขันครู มันมีครูหมดอะ ศรัทธา เนี่ย ฉะนั้นก็จะไปลืมเนอะ ครูเฮานี่นะ ขันครูทั้งหลาย ก็เป็นครูเก๊า ครูป๋าย ครูต๋าย ครูยัง ครูประสิทธิ์ประสาทวิชาความฮู้เฮาเนาะ อันนี้เกี่ยวกับวัน ต่างๆ เนาะ วันครู ครูคือ เฮาคิดว่าครูนี่คือเป็นนายเรือจ้างเนาะ เฮาเตาแต้กันเนาะ ก็สอนเขาในตุเนี่ยนะ แม่ครูลาวัลย์ เปิ้นอยู่เมืองเจียงใหม่ สอนเขาในตุ สอนป้อ สอนแม่ไป ปอเขามีลูก สอนลูกเขาได้ไหมดู ครูภาษาไทยดู เนาะ คุณแม่ครูเพลิน ทิพย์พฤกษ์ด้วยเนาะ บ้านแป้น โอ้ ปู๋จาครูเนอะ ศรัทธา ไผจะบ่ลืม ครูเก๊า ครูป๋าย ครูต๋าย ครูยัง ครูตี้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความฮู้ ขอบคุณแม่ทองคำ แม่ทองคำ พรหมมินทร์ด้วยเนอะ เปิ้นตักมาตางไลน์เนาะ แล้วก็อันนี้เปิ้นเป็นต่างประเทศ ขอบคุณแม่สีดา คนงามด้วยเนอะ แม่สีดานี่นามสกุลเปิ้นนะ คนงามเนี่ยนะ เปิ้นก็งามแต๊ งามจิตงามใจด้วยนะ เปิ้นอยู่เวียงป่าเป้าปู้น ขอบคุณ ป้อครูชัย ทองขันด้วยเนอะ หนองผ้าขาว ส่งข่าว ส่งกลอนดีๆ มาหื้อตุ๊ลุง เจริญพร ขอบคุณคุณลุงนิรันดร์ ปันดอนตอง เนี่ย จากน่านฟ้าเรดิโอ เปิ้นก็ลิงก์สัญญาณแล้วนะ 4 โมงเปิ้นลิงก์ละนะ แล้วก็ขอบคุณพระครูณรงค์ด้วยเนาะ พระครูณรงค์ เปิ้นอยู่ปู้น ทุ่งผึ้ง ตำบลทุ่งช้าง อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่านปู้นนะ แล้วก็แม่คำแดง ทองมีโดย ขอบคุณตางแม่จันเพ็ญ คำโพธาเนาะ ศรีนวล ศรีจุม วรดร นี่อยู่แม่ทาเนาะ วรดรนี่นะ ปอหลวงศรีวัง บางคมเนตร จากทุ่งปู่แดงโตย แม่บุญยวง แม่น้อยบุญยวง แซ่พันธุ์ โตยเนอะ ขอบคุณโตย แล้วก็บ้านสวนดอยหล่อโตย แม่ไข่แก้วโตยเนอะ บ้านเส้ง แล้วก็ตุ๊ปีหนุ่มโตย นะ ตุ๊ปีหนุ่มนี่อยู่ทีมงานถ่ายทอดเสียงนอกสถานที่วัดฝายหินโตย ตุ๊ปีโหน่งอภิญญาโตยเนอะ อันนี้เปิ้นปิ้นตุ๊เจ้าแล้ว โยมกันหา สีเพชรโตย จากใหม่ป่าฝาง แม่มนโตยนะ แม่มนฤดี โอ้ เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ประเสริฐ พระครู ใบฎีกาประเสริฐ ปสันโน วัดพระธาตุดอยสุเทพโตยเนอะ พี่น้องบ้านไกล แม่จิรพันธ์ โมป้อ ปู้น เปิ้นอยู่หั้น เปิ้นอยู่แม่ขะจานเนาะ แล้วก็แม่หลวงสายฝน จันทร์กุณนะ เปิ้นอยู่หนองผาขาวนะ ปีนัน ศักดิ์ศรี จากสันป่าตอง โฆษกเสียงทอง แต่ตกงานอยู่เนาะ แล้วก็เจ้าชายเก้าเผ่าโตยเนอะ แม่ทา ปอเล้งณรงค์ กิติวงศ์ จากสันต้นหมื้อโตยนะ ตุ๊ลุงแก้ว ม่อนจอมธรรมโตยเนาะ แล้วก็ยัน อสม. โตยเนอะ แล้วก็แม่ครูทองคำ ทีวงศ์คำโตย จาก เสาหิน ศรีบัวบานเนาะ ร้านพัฒนันโตยเนอะ แล้วก็ร้านพัฒนัน วิจิตรไพศาล แม่พันธุ์ ทาวันนะโตยเนอะ คุณโยมนวลนิช ชาวชาติโตย โอ้ ปอหลวงมงคล มูลชีพ ปอหลวง อดีตเปิ้นปิ้นปอหลวงนะ ปอหลวงโรย เปิ้นอยู่ปุ้น อยู่หนองเงือกนะ เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ ท่านพระอาณาลัย อาณาลโย โธ่ ลิ้นมันไหลเฮ้ย แม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่างโตยเนอะ หนองห้า สันป่าตอง น้ำบ่อหลวง สุรชัยนะ สุรชัยนี่เปิ้นอยู่เมืองจี้หลวงเนอะ ได้ก็ย้ายบ้านไป แม่ครูเพลิน ทิพย์พฤกษ์โตยเนอะ บ้านแป้น โอ้ ตุ๊ปีสมเพชร ปัญญาโนโตยเนอะ วัดป่าไผ่บ่อทอง จิตพานี แม่ชีโตยเนอะ แม่ครูยานะ กศน. โตย ปีอ้ายใต้โหเฮา บรรจง กันทะวงศ์นะ น้ำดิบเนอ เปิ้นว่าเด่นจ่าอีกอะเนาะ ปงแก้นะ ยายแดง ดอกตาล่อมโตยนะ แล้วก็ปรึบปรึบปรึบ แม่บรม มาปินตา จากหนองสมณะโตยเนอ เอิ้นไปตังแม่แตงอ่อนเขาโตย แม่บุญ สุภายองเขานะ เปิ้นก็ฟังกันอยู่ แม่แดง อัมพร จากแต้นดอกไม้โตยเนอ จอมตอง แม่แสงเอ้ย ชุติวงศ์โตยเนอ แม่แสงเอ้ยเนอ ลุงนัทรถเดือนนะ ลุงมานัท ชัยปินตานะ จากแม่วางเนอะ แม่สุทัศน์ ดีมูล แม่สุทัศน์นี่เปิ้นอยู่แสนพรหมนะ สุทิศ สอนใจ สุทิศ อันนี้ก็เปิ้นผ่อ กอยดูแลแม่เนอะ เอิ้นไปตังอุ้ยโตยเนอ อุ้ยวันดี อุ้ยวันดี สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง มันต้องไปไหนนะ อยู่เฮือนน่ะเนอะ มันต้องไปไหน 90 ปลายแล้วนะเนี่ย ยายจันทร์ เรือนใส อันนี้กองเสบียงเนอะ เวียงท่ากาน เปิ้นก็ฟังตลอด มีอันใด ดีๆ เปิ้นก็ส่งมา ปุดโอ้ย เมืองนอกเปิ้นก็ยาย แม่จันทร์ น้ำแก้วก้ายำฟักแฟง ปุดโธ่ แบกเอากันนะ แก่นนึงนะ แบกเอากันนะ ปุดโธ่ แม่จันทร์เปิ้นส่งไลน์มาหื้อผ่อนะ ฟักหม่นนี่นะ ได้แบกเอากันนะ ปุด ตุ้มใจของน้อยๆ เลยเนอะ แล้วก็ปรึ๊บ ต่างประเทศ แล้วก็ไหว้สาบารมีธรรมอาจารย์ เจ้าอธิการวิชา สุจินโนเนอ ตุ๊ปีชาเฮา เปิ้นปิ้นเจ้าคณะตำบลม่วงน้อย เจ้าอาวาสวัดป่าตาล แน่ ตุ๊ปีนะ วัดป่าตาล ขอบคุณตุ๊ปีเนอะ แล้วก็เอิ้นไปตังอาจารย์สุทัศน์ กันทะวังโตยเนอ ปออาจารย์นี่ปิ้นปอครูเก่านะ แล้วมาปิ้นจารย์ ตึ้มแข้วกับวัดด้วย ดีแล้ว ดีแล้ว อยู่กับวัดกับวานะ ดีแล้วเนอะ อาจารย์เนอะ แล้วก็ โอ้ เจริญปอนตังปอบุญธรรม ชัยกาดโตยเนอะ ปอบุญธรรมนี่ก็ปิ้นนักบุญแถมท่านหนึ่งนะ นักล่าบุญ ถ้าวันศีลนะ ฟังเปิ้นนะ เปิ้นอาราธนาศีลนะ ตีเจ็ดลิ้นน่ะ ปอบุญธรรม ชัยกาด ขอตักตายกำเนอ ตุ๊ลุง ตุ๊ลุง ป้อตึงโทรไปบ่ติดนะ มันแน่นล้ำไปเอดอก กฤษกร แสงเงินชัย ตุ๊ปีโอม วัดทุ่งโป่งเนอะ ตำบลเหล่ายาวนะ โอ้ แม่สายพิน กัลยา จ่างซอ กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุงนะ ขอบคุณหลายๆ เนอะ ที่เฮาได้ตักตายไปก็ดีเนาะ ที่บ่ได้ตักตายไปก็ดี แม่เล้งบัวผินโตยเนอ ปูนสุนทรเวช จากเมืองสาตรเชียงใหม่โตยนะ เจริญพรแม่บัวผินเนอ แม่เล้ง แม่ฟองคำ ติ๊บแก้วโตยเนาะ แล้วก็เจริญพรเอิ้นไปตังปอครูโตยเนอ ปอครูโอน เปิ้นก็ฟังกันอยู่ ปุดโธ่ งดแล้ว นี่เปิ้นว่าออกอายุปอครูนะ 69 96 ติมเป้าอะ บอกกันเน่ ปอครู โรยไปตามๆ กัน อันนี้ก็ตังนอกเนาะ อู้จ๋าปราศรัยกันไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย พูกก็มาปะกันอยู่เนอ นะ พูกก็มาปะกันอยู่ มาแตน มาตกมาแตนเปิ้นเนาะ ก็แตนกันไป ตุ๊ลุงอยู่เก้ากลางเนาะ ก็แตนกันไป แล้วก็ในวันพุธนี้ก็จะเสาะธรรมของตุ๊อุ้ย หลวงพ่อบุญปั๋นก้านี่ ตุ๊ปีสมเพชรเปิ้นฝากมาเนาะ โอ้ ในสายเปิ้นมาโวย เอ้า โลดฮับสายเลยเนอะ ศรัทธาเนอะ ใผจะโทรมาก็โทรมา 089 955 6506 อ้าว แม่น้อยเข้ามาเลย เจ้า ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุงยอง ตะกี้ตุ๊ลุงยองอัดก่อนเจ้า ก็พ่อน้อยแม่น้อยก็เลยมาเขียนต่อนะเจ้าเนาะ ลุกเจ้าขึ้นมายิ้มแย้มแจ่มใส หมดเคราะห์หมดภัยกู้คนเนอเจ้า ปลอดโคโรนา โควิด 19 ลุกกันเจ้าเจ้า ฟังตุ๊ลุงยอง ห้องก็ลุกมาตั้งแต่ตี 2 ฟังตุ๊ลุงยองเปิดเพลงบ่าเก่า รายการตุ๊ลุงมีพักทุกเสาร์ ปากั๋นลุกเจ้ามาฟังบรรยาย ถ้าไผป่วยไข้ก็ขอหื้อหาย จักไปตังใด ปลอดโควิดเจ้า อยู่ดีมีสุข ตึงหนุ่มตึงเฒ่า ขอหื้อเข้าเฝ้าผู้โงดเนินนาย เล่นม็อบเอาม่วน จักไปซื่อหลาย สองโตกาหน่าย ร้อยกว่าตุ๊เจ้า สามตัวก็นายปันประตูเจ้า กำยองวันละกำนะเจ้า วันนี้กำว่า ก่อยเยาะก่อยหย่อง ภาษาไทยแปลว่าค่อยๆ เดินไป จากนับมันนอนปืดแล้วนะเจ้า สาธุ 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 แม่น้อยนี่เปิ้นจ่างแต่งนะเนาะ แต่งวันนี้ก็อ่านวันนี้เลยนะ แม่น้อย เจริญปอน กราบไหว้สาครับหลวงลุง โอ้ เณรรักเนาะ ครับ วันนี้ได้ฟังธรรม กรรมก็แปลว่ากรรม กรรมวิบากกรรม ภาษากรรมบ่วาง กรรมซ้ำวาง ไปบ่ปอครับ ไปบ่ปอ ประเดี๋ยวนี้ก็เป็นกรรมของเจ้าโลกตังหลาย ที่ได้ฮับกรรม ถือว่าเป็นกรรม ศรัทธาญาติโยมก็หมั่นบำเพ็ญภาวนาพุทโธ แล้วก็แผ่บุญกุศลไป โรคภัยไข้เจ็บ ผีห่าซาตานตังหลาย หื้อหายจาก เมืองเหนือเฮา แล้วก็สยามเมืองยิ้มของเฮานี่เนาะ ครับผม ก็เติงหาคู่คนเนอะ ที่เปิ้นส่งไลน์มาหาหลวงลุง แม่สีดาก็ดีเนาะ แม่สีดา พระรามมีตั้งหลายหมู่เนอะ แต่พระลักษณ์มีเบ้เนอะ แม่สีดา พระลักษณ์มีเบ้เนอะ แล้วก็ยายจันทร์ ยายเดือนเพ็ญ แล้วก็ทุกท่านเนอะ แล้วก็ศรัทธาญาติโยมที่ส่งไลน์ก็ดี โทรศัพท์ก็ดี อาตมาภาพเก่ากับผม ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเนอะครับผม ครับ แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ หลวงลุง ปอครูเก่า ปอครูเงาผมตวย ครับผม ไหว้สา ครับ โอ้ ขอบคุณเนอะ อันนี้สามเณรเอารัก ปัญโญนันท์เนอะ วัดสันเหมิงเนอะ เปิ้นก็มาหื้อกำลังใจตุ๊ลุงตวย นักปราชญ์แถมท่านหนึ่งเดี๋ยวนี้นะ เจริญปอน กราบไหว้สาครับตุ๊ลุง มาแล้ว ปอน้อยบุญปัน มาแล้ว ครับผม ดีขึ้นแล้วครับตุ๊ลุง ปกติแล้วป้อ ดีแล้ว ดีแล้ว เป็นห่วงตุ๊ลุง กลัวตุ๊ลุงบ่สบาย ในการ โอ้ เดี๋ยวนี้สดชื่นแล้วครับ วันพูดก็มาแทนพระครูวรนาถอยู่เนาะ ครับ ครับ ว่าพูดมาแทนอยู่ เพราะว่าอาจารย์พระครู ดีกะ ดีกะ ตุ๊ลุงสอนอย่างมาหมอๆ ของเลย สอนน้ำสอนธรรมตุ๊อุ่ยเขาเนี่ยกันเนาะ โอ้ วันนี้แม่น้อยเพิ่นสลิงไฟเข้าท่าหน่อย ได้ยินทีด้วยเนาะ ชัดเจนดี ชัดเจนดี โอ้ แม่น้อย วันนี้ชัดเจนดี ทุกคนเตือกไฟบักแห้งนะ แม่น้อยฟังวันเด็กกำนี้เอาไม้ไก่ปากให้หน่อยนึง กราบไหว้สาตุ๊ลุงเด้อ สาธุ วันพูดปากแหม สาธุ สาธุ โอ้ ขอบคุณป้อน้อยเด้อ ป้อน้อยบุญปันมโนครเสาหิน เปิ้นมาหื้อกำลังใจตัวย เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สุกแก้วศิลาพรสิทธิอ่ะ มันโฮงละปูนเนอะ ฟังตุ๊ลุงเจ้าเมื่อเพลงมาแล้วเนอะ ได้ไหว้พระโตย ฟังธรรมโตย เอ้า ตื่นแต่เช้ามันตึงตื่นขึ้นมา มันตึงฟังน้ำฟังธรรมเนี่ย ฟังห้วยตองสักเนี่ยเนาะแม่เนาะ ชัดเจนเดียวกัน เจ้า เจ้า ชัดเจนแล้ว 2 วันนะ แต่ที่มันหยุดไป นะครับ เพิ่นปิดปรับปรุง ปรับปรุงเสียงมันน่ะดีแล้วเนาะ ชัดเจน โอ้โห เจ้า ใสปิ๊ง เดี๋ยวนี้ชัดเจนดีเด้อ เจ้า เจ้า ดังเหลือเก่าเกิน เป็นบุญเป็นกุศล ใสปิ๊งอะก็มีนะ เจ้า เป็นบุญเป็นกุศลกับศรัทธาอยู่วัด อยู่จอง ถึงได้ไปไหนอะเนาะ โอ้ ได้ฟังธรรมตุ๊ลุง ม่วนอกม่วนใจเนอะตุ๊ลุงเนอะ ขอบคุณแม่สุกแก้ว มันฟังกันนักกันหลายนะตุ๊ลุง อ๋อ ดีครับ โอ้ สีเตี้ย สีเจริญ ศิลาพร สีปทุม พูด เปิ้นฟังกันนะคะ ทุกหลังคานะตุ๊ลุง แม่สุกแก้วเป็นตัวแทนก่อนแล้วกันเนาะ ขอบคุณเนอะ เจ้า เปิ้นฟังนะเจ้า สาธุนะเจ้าเนอะ ตุ๊ลุง กราบไหว้สา สาธุเจ้า แม่สุกแก้วศิลาพรเนอะ ตัวแทนพี่น้องสาลิเตบ้านหุงเนอะ อันนี้นะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สายทอง แม่สายทองเนาะ คุณหลงได้กำได้ก็ตุ๊ลุง แม่สายทอง ตัวแทนพี่น้อง ก็มีนะเจ้าเนาะ เมีย เจ้า คุณโลมเนาะ ทำใส่บาตรใส่อย่างตั้ง ตุ๊กโป่งก็ดูแลนี่ปิ่นตาปาตังนี่วะ ไม่ว่าอย่างเนาะ เจ้า กำลังใจตุ๊ลุงเนอะ ขอบคุณแม่สายทองเนอะ สาธุ เจ้า สาธุ เจ้า เอิ้นแปดตังแม่สีทอน ปันวาลี พี่น้องหลายปิ้งวังสวนกล้วยเถอะเนอะ ฟังอยู่อ๋อ แม่สีทอน เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ แม่พิมพ์นะ แม่พิมพ์ เจ้า แม่พิมพ์ป่าแดดมาละ เจ้า แม่พิมพ์ป่าแดด ฟังงานสาเจ้าเนอะ วันนี้เพลงร่วมสมัยเนาะ เพลงร่วมสมัยนะ บ่ตกก็ม่วนเหมือนกันนะเนาะ เจ้า สมัยตุ๊ลุงเลี้ยงควาย โดนรักเธอเท่าฟ้าเนี่ย ฮ้องคันนี้เมื่อก่อนอะ บอกว่าวันฉีดยากะ วันซืนแล้วกะ เดี๋ยวนี้ดีละ ปกติละ พอเจ็บ พอไหม้ละ นอนสะแกง เจ้า ซ้ายได้ละ กูเดินนอนทับซ้ายบ่ได้นะ ฉีดข้างซ้ายเนาะ เดี๋ยวนี้สบายละ เจ้า เจ้า ขอบคุณเนอะ แม่พิมพ์เนอะ เจ้า สาเจ้า ป่าแดดในเมืองนี่ก็เขตปกครองของเมตตาบารมีธรรม หลวงพ่อพระครูวิสิทธิ์ศรีลาภรณ์ ครูบาในวัง ตุ๊ลุงก็ฟังเปิ้นตึงวัน อ้าว เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ อันนี้แม่สีทอนกะเนี่ย เสียงป้อยดีแท้ แม่สีทอน เจ้า หนองบัว ไชยปราการเนาะ เจ้า หนองบัว ไชยปราการ ฝนตกบ่ มีฝนเหรอแม่ มีฝน แดดฮ้อนแล้วเนาะตุ๊ลุงเนาะ มันแดดนะ กลางวันก็แดดเปิ้น ฝนมิด เลย แต่ว่านี่ยังอ่อนอยู่นะ ไชยปราการเนี่ย โอ้ ตะปูนเป็นฝนดีแท้ๆ ทางเมืองฝางกันเนี่ย โชคดีแท้ๆ ไชยปราการเนี่ย ยินดีเนอะ แม่สีทอนเนอะ บุญฮักษา เจ้า ติดตามตลอดนะตุ๊ลุง สาธุ สาธุ กำลังใจด้วยเนอะ เจริญปอน เจ้า 0899556506 เจริญปอน ไหว้สาครับ ตุ๊ลุงครับ โอ้ ป้อหลวงวินนะ ครับ ครับ ป้อหลวงวิน โอ้ นะ ตุ๊ลุง แข็งแรงดีเนาะ สุขภาพแข็งแรงดี ก็น่ากะแข็งแรงดีวะ อันผมมีผลกระทบเท่าใดมีกะ โอ้ วันนั้นน่ะ มันเมื่อยมันขึ้นน่ะ ตื่นชมแปะ ทุกวัน บุกก็มาอยู่ ขออยู่มันยืนยาวเด้อ ตุ๊ลุงเด้อ โอ้ ขอบคุณปอหลวงหนักๆ เนอะ ที่เป็นอกเป็นใจปันปอนเนาะ เหมือนกันเนอะ ปอหลวงก็อยู่ดีมีสุขเนอะ ปอหลวงเนอะ ครับ ครับ สาธุ โอ้ ดีละ ดีละ ขอบคุณปอหลวงโตย อันนี้สันขี้เหล็กปุ้นเนอะ อันนี้นะ เวียงป่าเป้าพวกนั้นน่ะ ฟัง 104 อะ 104 ไปถึงปุ้นกันนะ วัดไฟหินเนี่ย เจริญปอน สายที่ 9 เจ้า สาธุเจ้า แม่อยู่ไหนเนี่ย แม่น้อมก่ะ หาย แก หายไปหลายวันนี่เลยลืมเสียงเนี่ย แม่น้อม จ้ะ แม่น้อม ต้าจ้างเนาะ เจ้า ต้าจ้าง เวียงหนองล่อง แบบอ่อนน้ำบ่ได้ฟัง เจ้า แหม อันเปิ้นปรับปรุง 2 วันน่ะแม่ อันนั้นน่ะจ้ะ เปิ้นปรับปรุง เดี๋ยวนี้สายปิ้งลำเดี๋ยวนี้นะ ก็เน็ต เจ้า ชัดเจน แต่ว่าฟังทำมะเร็งหมดแต่หมด ว่า โอ้โห สุดยอดก่ะ สุดยอด กู้ตอนน่ะ ฟังอ่ะ ตุ๊ลุงฟังกู้ตอนน่ะ เจ้า หมู่ก็ถามว่า เอ๊ะ มันจะใดว่า มันมาดังอีกเนาะ เปิ้นแจ้งแล้วเหรอ เปิ้นแจ้ง เจ้า ทำวิทย์ นี่ได้ยินดี ชัดเจนดี เจ้า เจริญปอน โยม ยินดีแม่น้อมเนอะ เจ้า สาธุเจ้า เวียง หนองล่อง สาธุ โอ้ กาตี้หั้นนี่ฟังกันหลายเนอะ แม่น้อมก้า แม่เพ็ญ ข้าวเตี้ยก้า ขจร พอใจ แม่บัวคำก้า เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง วันนี้โทรติด แม่แดง แม่แดง เจ้า แม่แดง รัตนา ดอกตะล่อม อยู่นะเจ้า ฟังเจ้าแล้วเนาะ เจ้า ชัดเจนเลยเนาะ อันนี้ก็ฟังไฟหินกันเนาะ ในเมือง เจ้า ฟังที่ไฟหินเนี่ยเจ้า ขอบคุณแม่แดงหลายๆ เนอะ เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ รักษาสุขภาพด้วยนะเจ้า เหมือนกัน เหมือนกัน เจ้า ถ้าว่าโทรแต๊ก็โทรติ๊กๆ เนอะ ก็เดี๋ยวมันตึงติดนะ เจริญปอน ครับ ไหว้สาตุ๊ลุง โอ้ วันนี้ปอเลี้ยงบุญตันมาเจ้า บุญปันก็มาแล้ว เจ้า มาได้แล้ว เดี๋ยวมาได้ เดี๋ยวดู ก็เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก็บุญมี อันนี้ เดี๋ยวนี้ปอบุญตัน ฟังเจ้าแล้วครับปอ ชัดเจนเลยเนาะ ป่าไล่ ครับ แม่นครับ เปิ้นนักเนาะ กำลังใจตุลุงเด้อ โอ้ โทรมาอีกก็ดีใจแล้ว ได้ยินเสียงก็ดีใจแล้วนะ ไหว้ สา สาธุ สาธุ เอิ้นปะตังแม่ดีเด้อ แม่ดีสุวรรณล้อม ปุ้นป่าซางน้อย ไอ้บุญยังเขา เจริญปอน นมัสการเจ้าตุลุง อันนี้แม่สุ แม่ครูกะ แม่สุภาลักษณ์เนี่ยเจ้า ฟังเหมือนแม่ครูนง แม่อุ้ยนง แม่สุภาลักษณ์อะ เจ้า สันพระเจ้าแดง ปัจเจกนี่เนี่ย ตุลุง ฟังจะเมินเปิดเพลงไหว้พระ เสียดายพี่น้องเมืองฝางได้ยินเพลงนะ เปิ้นเอาไว้ เจ้า หมิ่นแล้วไป โอ้ เสียดายพี่น้องเมืองฝาง แม่แจ่มด้วย สันพระเจ้าแดง เจ้า ขอบคุณแม่สุภาลักษณ์หลายๆ เนอะ เจ้า ฟังตึงวันเนาะ ขอบคุณหลายใจนะเจ้า ตุลุง ไหว้สา สาธุ เจ้า สาธุ มีตังใดก็โทรกันมาเนอะ เวลาตุลุงเปิดละ 089 955 6506 เจริญปอน นมัสการเจ้า ยายพรมาแล้ว รถเจ็ดเก้ามาเมื่อกี้จ้ะ ฮะ นาติดแล้วเหรอ ยายพรร้องวัวแดงอยู่ข้างกำแพงวัด ใครเป็นกบอ่ะ รถจะมาเสียง ใครเป็นกบข้างกำแพงกะ ยายพร ใครเป็นกบข้างกำแพงกะ นิทานว่า ใครเป็นกบข้างกำแพงกะ มีหยังเนาะ วันนี้มีกลอนหยังเนาะ มันมีก็เอาเวยๆ เข้าใจเวยๆ เอาเวยๆ หน่อยเด้อ อันนั้นเหรอ เอาเลย หนึ่ง สอง สาม เอาเลยเด้อ เอาเลย เอาเลย พรุ่งนี้ อยู่ไกล ยังไม่เกิด ช่างมันเถิด อย่าร้อนไปก่อนไข้ วันวานนี้ตายแล้วให้ตายไป อย่าเอาใจไปข้องทั้งสองวัน ถ้าวันนี้สดชื่น ระรื่นจิต อย่าไปคิด อย่าหน้าหลัง มาคลั่งฝัน สิ่งที่แล้ว แล้วไป ให้แล้วกัน สิ่งที่ฝันไม่มา อย่าอาวรณ์ ต้อง เวียนเกิด เวียนตาย ตามบุญบาป เมื่อไหร่ทราบธรรมแท้ ไม่แปรผัน ไม่ต้องเกิด ไม่ต้องตาย สบายพลัน มีเท่านั้น ใครหาพบจบกันเอ่ย จบแล้วอี้ เอาไป มาอย่า เอามาอย่า มาปอละ เอา ดีละ ดีละ ผู้ลืมไปยาน เรียกมาไปโทรมา นั่นกะ ผู้ก็โทรมาลำเด้อ ผู้ก็ออกมาอยู่นะ ยายพร เด้อ มาอยู่หวะ มากับ มาได้แต่มาแตนเปิ้น แต่แตนนั้น อาจารย์พระครูวัดหนองเหงเนาะ วันนั้นเช่น ค่ะ วันนี้ อีกที วันนี้มันแรงมี จัดตะปะ เช่นก็มาหวะ สาธุ สาธุเนอะ หมูเหลือง เจ้า เจริญปอน เจริญ ไหว้สาตุลุง จำอยู่ตังใดจ้าแม่ ฮัลโหล แม่อยู่ไหน อู้เลย เจ้า แม่สีนวลเวียงกาหลงเจ้า โอ้ วัดสันขี้เหล็กเจ้า แม่สีนวลนะ แม่สีนวล อะไรนะ แม่สีนวลสันขี้เหล็กเนาะ เอ๊ะ ก็บ้านปอหลวงวินเนี่ยกันนะ เจ้า เจ้า สันขี้เหล็ก บ้านเดียวกับพวกปอหลวงวินเจ้า แม่ ฟัง แม่ ฟังกันนะ ท่านพระครู โอ้ ดี โห เป็นพระครูแล้ว เจ้า พุทธมนต์ใจเหรอ ตุ๊ลุงเป็นตุ๊ธรรมดา เจ้า นี่จะพระครูแล้ว เนอะ อันท่านพระครูสุขภาพ โอ้ย แข็งแรง เด้อ กินข้าวลำได้วันนี้นะ โอ้ ได้เป็นพระครูแล้ว อยู่ไปนานๆเด้อ 120 เนาะ เจ้า เจ้า ขอบคุณแม่สีนวลหลายๆเนอะ นมัสการเจ้า โอ้ สาธุ สาธุ พุทโธ เปิ้นว่าสันขี้เหล็กเปิ้นฟังกันหลาย บ้านเดียวกับป้อหลวงวินน่ะนี่นะ แม่สีนวลเนี่ย เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่จัน เลินไสมาแล้ว น้ำแก้วนี่ใหญ่น้ำเลยวันนั้นฮะ แต๊ น้ำแก้ว โอ้ แก่นหมากเปรตเลยนะ โอ้ พุทโธ อันฟักหม่นก็ได้แบกก็คือนี่ ไปโบะเล่งกันนั่นได้ ไปส่งโฮงงานนั่นกะ โอ้ ได้งานหนึ่งเลยกะ นั่นน่ะ โธ่ มางานศพให้ได้ในกลุ่มเลยแหละ เจ้าหน่อยว่า โอ้ เนี่ย อันใดดีกว่า ประเทศเขาที่มาเจริญล้ำเลิศอะ ปลูกก็แก่นใหญ่แก่นหลวง แม่นอะ น้อยยาวตัวจึกสุดนี่นะ โอ้โห น่ะ กะแก่นเดียวเนี่ย มาครอบครัวเฮาก็เลยกิน น้อยอะ ยาวเป็นวานี่ แก่นเดียวกินคุ้มถึงบ้านแต๊นะ แต๊กะ โอ้ ดีแต๊แต๊ อันใดดีกว่าสูงมาอีกอะ ดี ตาติดมองมีไหนได้หันหมดอะ แม่นน่ะ พุทโธ ตาติบแต๊แต๊เนอะ อันนี้นะ ตาติบ หูติบ น้ำท่วมแถมหยังแถมมา โอ้ แต๊ น่ากลัวได้ โอ้โห กลาง น้ำหยังก็ได้หันหมดนะ น่ากลัวได้กะ น้ำท่วมนั่นนะ ได้ เขื่อนบ่ได้แตกเนาะ ในเมืองจีนน่ะ โอ้ น่ากลัวได้แต๊ เนี่ย สิ่งที่ ยังก็มาต่ำเขาปุ้นประตกประเสง มันมาซ้ำ ยาอันนะ ก่อน เปิ้นว่า ยามงัวเต้นหาย ยามควายก็เข้ามาได้ไหม ซ้ำเติมกัน โควิดก็ระบาดปุ้นก่อนนะ น่ากะ น้ำท่วมบ่โต ขนาดล้านกัดสูงก็ยังท่วมแม่บุญมันน่ะ แม่นเนาะ แม่นเนาะ ท่วมก็ท่วมแต๊ ท่วมว่า โถ โถ ก็แต๊กะ ชัดเจนนี่นะ วันนี้ห้วยตองสักนะ น่ากะนะ โอ้ ชัดเจนแต๊ แจ๋ว เสียงแจ๋ว เปิ้นปิดปรับปรุง เสียงแจ๋ว มีโตโตซะ สะอาดอยู่ น่ากะ ทุกอย่างแล้วนะ ชัดเจนดีนะ ขอบคุณแม่จันทร์นักๆ เด้อ เจ้า 2-3 วันก็โพสต์มาอีกวัน ดีละ ดีละ เอ๊ะกะ มาใจนะ กันพ่องแล้วเนาะ ไหว้สาเด้อ สาธุ สาธุ โอ้ แม่จันทร์เรือนใส เปิ้นอยู่เวียงตาการเด้อ โอ้ อันนี้นี่สะพานบุญแล้วก็สะพานของกิน ไหว้สาครับ โอ้ กราบนมัสการท่านพระครู แล้วจื่นอกจื่นใจแม่ กินข้าวลำ ตะกี้ นะ ตุ๊ลุงคนหนึ่งนิ่มแสน ตุ๊ลุงยองพระครู สูมาเถอะ พระครูยองแท้ๆ อะ ก็โทษๆๆ ไม่ได้จะร้อง อันนี้นะ แกงบะฟัก บะฟักก็ลำเลย นั่นน่ะ แกงหยังลำหมด กินข้าวลำแล้วนะ ฉีดยาแล้วนะ ครับ แต่เจ้าตุ๊ลุง ตุ๊ลุงยอง ผมได้ยินตุ๊ลุงเปิดเพลงบ้านพี่ขาดคน ผมเข้าเดี๋ยวผมว่ายายอ่อนลุกเต้นแน่ๆ อะ ดนตรีมันเร้าใจนะ โอ้ ฟังเทศน์ก็ทำกรรม แล้วก็กรรมดีกัน เดี๋ยวไม่ใช่กรรมชั่ว จะได้เป็นพระครูแถมต่างหากละ เทศน์ทำกรรม แต่ละกรรมดีมาสนองเราเดี๋ยวนี้นะเนาะ แม่นๆ แม่ศรีนวลตั้งหื้อ โอ้โห ฮะ แม่ ศรีนวลเปิ้นตั้งหื้อ นะ กำเดียวนี้ก็เปิ้นก็ถึง โอ้ คนฟังก็ม่วนใจ มันผูกมาแทนพระครูวรธรรมนาถละเนาะ มันก็ฟังกันไปอะนะ นะ เอาฟังไปละ เป็นนะ อย่างใดก็ฟัง ลุงยอง ลุงฟังได้อยู่แล้ว ลุงยองเองนะเนาะ ครับ ช่วยกดฟังหน่อย ศรัทธาญาติโยม แล้วขอช่วยพระครู ครองพระครู สมควรเป็นพระครู ช่วยกัน สองชั้นละ ครูชั้นโท อันนั้นนะ ครูชั้นตรี ปริญญาอย่างเฮา บนหลังควาย โอ้โห สุดยอด สุดยอด สาธุ ไหว้สาครับ เล่นของแป๊บ ออกมาตะโกนกันเนอะ ครับผม ไม่เป็นหยัง ม่วนใจดี ครับ ลุกมาเมื่อเช้า ยิ้มแย้มแจ่มใสอะ ตุ๊ลุงว่า เมื่อกี้อะ นั่นน่ะ ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งเรือนเนี่ย ครับ โอ้ ก็ดีแล้วกันเนาะ ยิ้มแย้มแจ่มใสอะ สาธุ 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 ครูครับ โห เป็นพระครู ม่วนอกม่วนใจนะลุงเนอะ ไปกึ๊ดหยังนักเนอะ ไปเครียดเนอะ 089-955-6506 ขอบคุณน้องพ่อมานิตด้วยนะครับเนอะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ แม่เพ็ญว่าไปเลย แสงไฟสว่างตา แสงธรรมะสว่างใจ สว่างตาด้วยแสงไฟ สว่างใจด้วยแสงธรรมเจ้า ฟังชัดเจนนะตุ๊ลุงเด้อ โอ้ เก้าแปดประเด็นนี่นะ โอ้ย ต้องซักเนาะ เจ้า ลูกหลานเจ้าตุ๊ลุงเด้อ ขอบคุณแม่เพ็ญหลายๆ เนอะ เจ้า ไหว้เจ้า เจ้า แม่เพ็ญสะพานบุญเนอะ อันนี้นะ คนสู้ชีวิต เอา เจริญปอน ยกมือ 10 นิ้ว กราบไหว้สาท่านพระครูชัยวัฒน์ นาคเสโน เป็นพระครูเลย เปิ้นฮ้องพระครูก็พระครูโตยเปิ้นนั่นกันเนาะ อนาคตก็เลยได้เป็นอยู่ก้าพระครูครับ หมอแหละ หมอแหละ โน ฟังตุ๊ปี้ตลอดนะครับ ตุ๊ปี้เนอะ หรือหลงเข้ามาแล้ว ฟังตลอด ฟัง 3 วัน 4 วัน ฟังผู้ก็ฟังอยู่อะ ฟังทั้งวันอะ โอ้ ยินดีด้วยนะ คือคนฟังกันนักกันหลายนะ ตุ๊ปี้เนาะ โอ้ ก็ม่วนอกม่วนใจเขาก็ เอ้ย กะมันม่วนอกม่วนใจ เมื่อยเป็นเมื่อยอะ มันยังถึงมานะ ตุ๊ลุงนะครับ เมื่อยเป็นเมื่อยก็มาจัดอยู่อะ มันม่วนได้ ม่วนใจครับ ใจมันโห บางคนก็อันชั่วโมงเดียวก็จัดรายการนั้น นะ วิทยุชุมชนก็หลายคนก็เนาะ โอ้ ดีกะ แต่เขาฟังบางคนก็ เสียงโทรศัพท์บ่มีนะ ใจอ่อนตางเขากันเลย นั่นน่ะ แต่ยังใช้โทรศัพท์ไลฟ์เข้ามา ลดหนึ่งอันก็ยังแควนน้อย เปิ้นขอเพลงพอเนาะ ครับ ขอเป็นกำลังกำลังใจ เอาพี่ ขอเป็นกำลังกำลังใจทุกปีเนอะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เนอะ พี่อ้าย ว่านะ แต่ไม่ โอ้ โทรมาไหน มันได้ยอดมากกับปีนี้ โอ้ ทุ กปีเนาะ ไปเป็นหยัง ตัวแทนพี่น้องบ้านธิโลดเนี่ย ลือโลง ครับ พี่อ้ายใต้หัว ครับ ครับ ก่อนโทรหาเพิ่นก็ว่าซื่น เพิ่นก็จัดรายการอยู่ว่า อ๋อ อยากบ่รู้กว่าพันนะ สถานีเทียนปุนมันบ่ได้ยินครับ อ๋อ เทียนเพิ่นจัดรายการปุนนะ มันก็หาทุกปีได้ยิน มันฟังหลายสถานีนะ มาฟังทีหนึ่งก็ฟังทีหนึ่งได้ยินอยู่นะครับเนาะ ครับ ได้ยิน ได้ยินเนาะ ครับ คร ับ ครับ ครับ ยินดี อ้ายสารนะครับ เน อะ ทุกปีเนอะ โตโตโร่ ครับ อันนี้ ครับ ครับ ลือโลงเนอะ ตัวแทนพี่น้องบ้านธินะ ขอบคุณพี่อ้ายโดยเนาะ เจริญปอน สาธุเจ้า ตุ๊ลุง แสนพรหม แม่สุทัศน์ เจ้า ขวัญใจคนเฒ่า พระเจ้าแต๊แต๊เนาะ มันนอนหลับก็ฟังกันไปเนาะ เจ้า มันถึงแย่มันตื่นเนาะ มันถึงตื่นมาโดยอัตโนมัตินะ อย่างตุ๊ลุงอะ กะ เจ้า แม่นละ มันตื่นก็เปรียบว่าเหมือนตา ตุ๊ลุงมันเหมือนเปิ้นน่ะ สบายแล้วเนาะ เข็มสองเนาะ สบายเข็มสองแล้วเฮ้ย สร้างภูมิต้านทาน อันน ี้เดือนหน้านี่ก็ อสม. เดือนหน้า โดยประชิด ครับ เอาไฟเซอร์อันเดียว ไฟเซอร์เลยอะ มาตาเปิ้นตา นั่นกะ เปิ้นเอาใส่บุคลากรแนวหน้าก่อนเนาะ แอสตรานะ คนเฒ่า ก่อนหน้าตุ๊ลุงวันนั้นก็ไปฉีดแอสตราก็อดซิลล่านะกะ เจ้า อ้าว เจ้า ขอบคุณแม่สุทัศน์หลายๆเนอะ เจ้า สาธุ เจ้า บางทีเพิ่นก็ไปอยู่กับหลาน บ่แม่ริมบ่นะ แม่สุทัศน์เนี่ย อยู่แม่ริมมันได้ยินเจ้าถีหรอก เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุงเจ้า โอ้ แม่จันติ๊บ ห้าแก่แล้วเนอะ ฮะนะ เจ้า เป็นหยัง พยายามต้องตั้งความเพียรแต๊ๆเนาะ เกตการาม แม่จันติ๊บ ติดยากเลยนะ ฝากไหว้สาบารมีหลวงพ่อด้วยเนอะ เกตกา ราม สบายดีหรือยังเจ้า สบายดีแล้วแม่ ปกติดีแล้วเด้อนะ เสียงก็ปอย ดีละ ดีแล้ว ดีแล้วเจ้า ตั้งแต่ห่วงอยู่ เออ นั่นกะ โอ้ ขอบคุณหลายๆเนอะ ที่เป็นห่วงกันน่ะ เจ้า ปลอดภัยละ มันเป็นหยังละ สบายดีก็ดีแล้วเจ้า กำลังใจตุ๊ลุงก็เจ้า ไหว้สาเจ้า ขอบคุณแม่จันติ๊บหลายๆ สาธุนะ เกตการาม ฝากนมัสการหลวงพ่อครูบาด้วยเนอะ เจริญปอน ไหว้สาครูบาเจ้า ตังใดจ๊ะ ปคน ปูคาเหนือ มาละ เมื่อเราได้ทำอยู่ได้ เป็นว่าออกอายุนี่ ฮะ ได้หลายว่าง่า ปีนเนอะห่างกะ มาตั้งนับแต่อายุน่ะ เออ นั่นกะ โอ้โต ก็อายุเฮานั่นนี่ ก็เห็นหน่อยเฮาก็เมื่อถึงปูนนั่นนี่ อายุอะ ตั้งข้างครูบาเลยเนอะ โอ้ ขอบคุณหลายๆเนอะ แน่มึนๆ ได้มาหยอดเดียวก็ดีแล้วกะ ปคน ในสายสันกำแพงดู เนาะ ครับผม สาธุ สาธุ ปคน ปูคาเหนือ พี่หนาน นี้เป็นปมนะ ปมย่าเหมือนกันนะ เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ แม่สายพินมาแล้ว ฝันวันนี้ว่าจำโทษอยากก็ได้ยินคนโทษกับม่วน นิดหน่อยเดียว เจ้า ขอแก่ไหว้สาครูบาอาจารย์ แม่สายพินเมืองปานฟังอยู่เน้อเจ้า ผู้เจ้าตัวแหละม่วนใจแต๊เล่า ฟังพระครูต้านเจ้ากู้ตนกู้องค์ ไป ฟังธรรมะไปทั่วแห่งหน พระครูปัญญงเป็นต้นกึ๊ดสร้าง เชื่อมต่อสถานีเป็นตานกับวงวานพี่น้อง ตอนน้อยบุญปันมโนคอน แม่สีทองเสียงหวาน อยู่หนองบัวไชยปราการ ใคร่หันแต๊ เจ้า เมื่อสันเรือนใสเปิ้นเกิดเหมือนว่าเฒ่า สายพินข้าเจ้าขอเป็นลูกหลานตางธรรม พระอาจารย์ลักษณ์เปิ้นได้ตักได้ถาม ว่าแม่สายพินเมืองปานก็ไม่รอเจ้า ขอถือเป็นห่มเป็นเงา เนอะเจ้าท่านไทย เก้าอี้ก็นอลุงยองอ่ะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เลย พระครูแล้ว สุดยอดเลย แม่สายพินเนอะ เจ้า หื้อกำลังใจกู้คนเนอะเจ้า เจ้าเน้อ สาธุโต เจ้า สาธุเจ้า กราบไหว้สาเจ้า สุดยอดเนอะ แม่สายพิน เปิ้นซอฮ่ำหาตุ๊นั้นตุ๊นั้นเนี่ยกะ ขอบคุณหลายๆ พูกมาซอดำเนินพูกมาอยู่นะ เจริญปอน กราบนมัสการครับ โอ้ มาแล้ว ท่านพระอาจารย์นิพนธ์ คนโคราช ได้ยินเสียงแม่สายพินเลย เสียงหวานเนาะ ครับผม มาโวยไปโวยแต๊แล้ว อาจารย์นิพนธ์นะ วัดพระธาตุดอยสะเก็ด ตัวแทนพี่น้องดอยสะเก็ดเนอะ เอิ้นไปตังยายปันโตย แล้วก็แม่แสงจันทร์โตยเนอะ สมรูป เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้ว ไหว้พระเจ้า ตังใดจ๊ะ แม่ ห้องห้าเจ้า โอ้ แม่บุญเมืองอะ เจ้า แม่บุญเมือง ฟัง อยู่เนอะ อันนั้นก็หายหน้าหายตาไป ฟังทุกวัน โทรมา การโทรก็บ่ติดซื่อๆ วันนั้น ห้องห้า ตาตุ่มเนอะ เจ้า โอ้ เขาฟังกันหลายแล้วลอ เขาโทรบ่ติด ก็เอา แต่ว่ายายโทรรอ เอา ยายบุญเมืองนี่กะ เอาเป็นตัวแทนเขาหั้นเนาะ โทรมาติ๊กติ๊ก โทรมาเต๊อะ บ่เป๋นหยังแหละ โทรมาหลังไมค์ก็ได้เนอะ โอ้ บุญฮักษาเนอะ แม่บุญเมืองอายุ 80 แล้วเนาะ 84 โอ้ ดู 84 แล้วเนี่ย ดู 120 เนอะแม่เนอะ ขอบคุณ หลายๆ เนอะแม่เนอะ สาธุ สาธุ แม่บุญเมืองเนอะ ห้องห้า ตาตุ่มเนี่ยนะ ป่าซาง อายุ 84 แล้วว่ะ ดู เจริญปอน ไหว้สาครับ ตุ๊ลุงครับ โอ้ น้องเบล มาแล้ว น้องเบล ครับ ครับผม วันนี้มาแล้วครับ คือว่าวันนี้ไปกาด วันนี้หยุดวันหนึ่ง อ๋อ ดีกะ พักผ่อนครับ พักผ่อนในค่ำกันเนาะ ครับ พวกนี้ได้ ฮะ ของตุ๊ลุงนี่ ถ้าจัดบ่ได้ ของเปิดเทปได้อยู่นะครับ ได้กะ ได้กะ เดี๋ยวสบายแล้ว ไปจัดนี่ เสียดายเวลา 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 จะได้ขออึ้งกำลังใจครับ ตุ๊ลุงครับ สา ธุ จัดได้ ตัวปกติแล้วดู ปกติแล้วน้องเบลเอ้ย พูกจะได้ลองของใหม่แล้วเนอะ แม่กานดา ศรีเนตร ตุ๊ลุงนี่โกนผมเดือนหนึ่งสองเตื้อ พูกจะได้ลองของใหม่ละ ตะไกไร้สายนะ น้องเบลบอกเป็นอย่างใดเป็นอย่างดู เจริญปอน ครับผม กราบไหว้สาแถมรอบครับหลวงลุง อ๋อ เน้นหลัก ครับ ได้ยินแม่สายพินเปิ้นเอ่ยจื้อ ขอบคุณเนอะแม่สายพินที่ยังบ่ลืมกันเนอะ ขอบคุณนักๆ เนอะ แล้วก็ได้ยินน้องเบี้ยวโทรมา ก็เป็นกำลังใจทุกท่านเนอะ ครับผม ครับ กราบไหว้สาครับ ขอบคุณครับ สาธุ สาธุ ก็เปิ้นโทรมาก็ใจขึ้นเนี่ย อันนั้นลูกเนน เนนลักษณ์เปิ้นก็มาขอบคุณแม่สายพิน น้องเบี้ยวเขาด้วยเนาะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อันนี้แม่ไข่แก้วอะ เจ้า โอ้ ตำปุนเปิ้นก็ฟังกันหลายนะแม่ไข่แก้วเนาะ เจ้า ฟังกันหลายเจ้า นอนหลวงพ่อก็ฟังกันนะ ดู แม่คาวีเขา แล้วก็แม่นั่นเขาอะเนาะ หลายก็ฟังกันหลายอยู่ เจ้า อยู่ทางภาคของแม่บ่สบาย เออ แม่ใหญ่โดย ลุงใหญ่โดย อุดสิน ลุงท่ามบ่สบายอะ ภาคสว่างอะ ภาคสว่างบ้านนี่ บุกประตูเนี่ย เปิ้น อ๋อ แม่บ่สบาย ปิ้งเหมือนปิ้งเขียวปิ้งเหนียวนะปิ้ง ไม่ใช่หูลืมวะ อ๋อ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ก็ฮักษาเยียวยากันไปอะกันเนาะ พูกมาแถมนี่นะเจ้า พูกมาดำวันหนึ่ง พูกก็โทรมาดำเด้อ เจ้า เวลาจบพอดีหอ ขอบคุณหลายๆ เนอะแม่ไข่แก้วเนอะ โอ้ ม่วนจ้ะ ที่ฟังธรรมะมันของข้าสบายใจ เอามาเลย ฟังธรรมะเนี่ยม่วนอกม่วนใจ เดี๋ยวนี้ฟังคืนนั้นไหนเนี่ย คืนนั้น โอ้ย ต้องซักเนาะ เดวิด นาจ้ะ น้ำหอมหลวง อ๋อ ดีแล้ว เดี๋ยว เอา ยินดีนะแม่เนอะ เดี๋ยวนี้จบเวลาพอดีหอ สาธุ สาธุ อันนี้แม่ไข่แก้ว วงคำเนอะ เปิ้นอยู่โบกกอห้า อดีตเปิ้นก็เป็นอันประธานแม่บ้าน โอ้ ออมกล้ามาเปิ้นบุญมาเสียดายเปิ้นอยู่ดูปะเนาะ เจริญปอน ไหว้สาตุ๊ลุง โอ้โห ป้อบุญมีมาปิดท้าย บุญมี ปิดท้าย มา ไหว้สาเนาะ มาถึงสามบุญ ครับ แล้วเดี๋ยวนี้นะ ครับ บุญมี อ๋อ เมืองกลาง สบายแล้วนะลุงเนาะ สบายดีแล้ว ผมก็มาอยู่ ผมก็ฟังกันแถมเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณ ป้อบุญมีเนอะ สาธุ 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 ไหว้สา ไหว้สา ตุ๊ลุงขออนุญาตยกหูกันเนอะ ขอสุมากับเปิ้นที่โทรบ่ทัน พูกก็โทรมาแถมใหม่เนี่ย พยายามเนี่ยไปละความเป็น สายที่ 1 ก็ยายน้อยกาดนัดเด้อ สายที่ 2 ก็เนนลักษณ์ ปัญโย นันท์ วัดสันเหมิง สายที่ 3 ก็ป้าน้อยบุญปั๋น มโนคร เสาหินฝาง ขอบคุณป้าน้อยโดย พูกก็โทรมาแถม สายที่ 4 ก็แม่สุแก้ว ศรีลาพร ตัวแทนพี่น้องตังบ้านหงส์เนาะ สายที่ 5 ก็แม่สายทอง ธัญญาแก้ว ตัวแทนพี่น้องห้วยกาน สายที่ 6 ก็แม่พิมพ์ ป่าแดดเนอะ สายที่ 7 ก็แม่สีทอง หนองบัว ไชยปราการ สายที่ 8 ก็ป้อลุงวิน สันขี้เหล็ก เวียงป่าเป้าเนอะ สายที่ 9 ก็แม่น้อม ตาจ่าง เวียงหนองล่อง สายที่ 10 ก็แม่แดง รัตนา ดอกตะล่อม สายที่ 11 ก็ป้อบุญตัน ป่าไร่ เจดีย์สามยอด สายที่ 12 ก็แม่สุภารักษ์ สันพระเจ้าแดง บัดทิ สายที่ 13 ก็ยายพร ร้องวัวแดง สันกำแพง เชียงใหม่ สายที่ 14 ก็แม่ สีนวล สันขี้เหล็ก บ้านเดียวกับป้อลุงวิน สายที่ 15 ก็แม่จัน เรือนใส เนอะ เวียงท่ากาน สายที่ 16 ก็หลวงพ่อมานิต ถาวโร สำนักสงฆ์หอมบุญ สายที่ 17 ก็แม่เพ็ญ ขาวเตี้ย ตาจ่าง เวียงหนองล่อง สายที่ 18 ก็พี่อ้ายใต้โห ลือหลง จากบ้านธิเนอะ สายที่ 19 ก็แม่สุทัศน์ แสนพรหม นะ อยู่ปุ้น อยู่แสนพรหม แม่วาง สายที่ 20 แม่จันติ๊บ เกตการามนะ สายที่ 21 ก็แม่ปูคาเหนือเนอะ ปคน นะ พี่หนาน สายที่ 22 แม่สายพิน กัลยา ทุ่งส้าน เมืองปาน โอ้ย เปิ้นมาซอ ม่วนดี สายที่ 23 ก็อาจารย์นิพนธ์ วัดพระธาตุดอยสะเก็ด สายที่ 24 ก็แม่บุญเมือง ฮองหาเนอะ ตาตุ่ม ปุโต 84 ปีแล้ว เป็นตัวแทนพี่น้องฮองหา สายที่ 25 ก็น้องเบี้ยว น้องเบี้ยว สายที่ 26 ก็เนนลักษณ์ รอบ 2 เปิ้นมาขอบคุณน้องเบี้ยวโดย แม่สายพินโดยเนาะ สายที่ 27 ก็แม่ไข่แก้ว วงคำ บ้านโบกกอห้า ตำบลนครเจดีย์ สายสุดท้าย สายที่ 28 ป้อบุญมี เมืองกลางเนอะ โอ้ ขอบคุณกู้เสียงกู้สายเนอะ ศรัทธาเนอะ ที่เปิ้นโทรมาบ่ทันก็บ่เป็นหยัง พูกก็เอาแถมใหม่เนาะ ตุ๊ลุงก็ขอนำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเนอะ อยู่ดีมีสุขเหมือนกัน จุคนจุท่าน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง